ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል። ምን አስመራ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትነ እንዴ ቀደምነ እግል ዮም ምን ጋዝ ፈጅር 18 ማዮ ዱሉይ ለህለ አክባር እንቀድም እግልኩም። ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ውቁል ልኡክ ሕኩመት ኤረትርያ ምስል ረኢስ ምጅልስ ሲያዲ እንዴ አምሐበራ ልእከት ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ አብጽሐ። 29 ዒድ እስትቅላል እንጋቢህ ወነአሳድር እባ ትብል ሰቅላት እግል ልትዐየድ ክምሰልቱ ርኢስ ለጅነት አዕያድ ወጠን ሰፊር ዘመደ ተክለ ሐበረ። ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርያት በሪክ እተ ክምሰልሁመ ምዴርያት ዐዲ ቀየሕ ወድባርዋ አቅሊም ግብለት እግል ግድዓም ሰዳይት ማል ወመዋድ ገአት። እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምነ ትደመዐ ድወል ሐቴ ላተ እስጳንያ ዲብ ከርስ 24 ሳዐት ለትሰጀለ ሞት ምተሐት ምእት ከረ። ርኢስ አፍጋንስታን ወአግደ መትቃውማዩ አትመቃርሖት ሰልጠት ለተቀድር እትፋቅየት ፈረመው። ዴሽ ዒራቅ ዐዱ ወሶርያ ዲበ ለተሐደድ ድዋር ድድ ሐሽም ዳዕሽ ለአመመ ዐመልያት ዐስከሪ አንበተ። ለርእስ አክባር ቱ። አክባር እብ ተፍሲል። እብ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳሌሕ ወጌምያይ ረኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ለተአሰሰ ውቁል ልኡክ ሕኩመት ኤረትርያ ማለ 17 ማዮ ዲብ ከርቱም ምስል ረኢስ ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን እንዴ አምሐበረ ልእከት ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ አብጽሐ። ልእከት ረኢስ ኢሳያስ ዲብለ ናይ መዳፍዐት ድድ ኮቪድ 19 ወክድ አደቀቦት መዓወነት ክልኤ ለጀሀት ወመንጠቀት ክምሰል ለአትሐዜ ሸርሐ። ረኢስ ምጅልስ ሲያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን፣ ልእከት ረኢስ ኢሳያስ ሐቆ ለትከበተ፣ ኤረትርያ ምነ ዲብ ሱዳን ለቀርበ ድወል ክምሰልተ እንዴ ሐበረ፣ መዓወነት ክልኤ ለጀሀት ወመንጠቀት እግል ትደቀብ ምህም ክምሰልተ አትፋቀደ። ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን እምበል እሊመ እብ ሰበት ዲብ ሱዳን ለሀላ ተጠውራት እግል ልኡክ ኤረትርያ ተውዴሕ ሀበ። 29 ዒድ እስትቅላል እንጋቢህ ወነአሳድር እባ ትብል ሰቅላት እግል ልትዐየድ ክምሰልቱ ርኢስ ለጅነት አዕያድ ወጠን ሰፊር ዘመደ ተክለ ሐበረ። እግል ገማለት ለዒድ እስትቅላል ኩሉ በራምጃት ለሀላ ቴለል ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ወእግል ዳፍዖቱ ፋግር ለሀለ መምሬሕ ዲብ ሕሳብ እንዴ አተ ዲብ ቃዐት ድብእት እምበል መተቅብለት እግል ልግበእ ቱ። ክም ክፋል ናይ እሊ ዒድ፣ ምን ዮም 19 እስክ ዮም 27 ማዮ፣ ውዛረት እዕላም ወመፈወድየት ዓዳት ወርያደት ለልዳሌ፣ ግድለ ሕርየት ወሕሽመት ስያደት፣ መዳፍዐት ሸዕብ ኤረትርያ ወመደት ስድት ለለዐዴ መሕበራይ አርዛቅ ወሰዋልፍ ለሸሬሕ በራምጃት እግል ልትቀደም ቱ። ዲብ ኤሪ ቲቪ፣ ክርን ገቢል ወሬድዮ ዘራ ወኑማ ለልትቀደም በራምጃት፣ ሙሲቀት ለተለ ድራማታት፣ ናይ መስራሕ ድራማ፣ አፍላም ሐጫይር፣ አፍላም ወሳይቂ፣ አሽዓር፣ ሐልየት ወብዕድ በራምጅ ከምክም። ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት በሪክ እተ ክምሰልሁመ ምዴርያት ዐዲ ቀየሕ ወድባርዋ አቅሊም ግብለት እግል ግድዓም ሰዳይት ማል ወመዋድ ገአት። ለሰዳይት ሸዐብ ዐዲ ገብሩ 10,400 ናቅፋ ወሰብዕ ኩንታል እክል፣ ዐዲ ቆንጺ 10,601 ናቅፋ ወ10 ኩንታል እክል፣ ዐዲ ያዕቆብ 7,100 ናቅፋ ወወሮ ኩንታል እክል፣ ዐዲ ሙሰ 61,000 ናቅፋ፣ ጸዕዳ እምባ ህዬ 56,700 ናቅፋ አትፋግረው። እምበሌ ሸዐብ ሀዘጋ 3,570 ናቅፋ ወ10 ኩንታል እክል፣ ስካን ጸዕዘጋ ህዬ ሐድ 209,000 ናቅፋ ወ31 ኩንታል እክል ወኣላት ነዳፈት ሰዳይት እግል ለተአትሐዝዮም ዓይላት ካፈለ። ልክን ዲንቱ ዲብ ጸዕዳ ክርስትያን አሰይድ እምሀጼን ገብረማርያም እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክለ ወሬሕ፣ አሰይድ ተስፈማርያም ክፍሌ እግል ኦሮት በዐል እጃር ሕማም ኮሮና አስክ በዴ፣ መምህር ሀይለ ተስፋዝጊ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይድ መሐሪ ርእሶም እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ንጉሴ እማም እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ሰመረ ግርማይ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይደ አልማዝ ግሬሱስ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክለ ወሬሕ፣ አሰይድ ብርሃነ ዐውሎስ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክለ ወሬሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ ክብሮም እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ በርሄ ህዬ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክለ ወሬሕ ክራይ መሐከዎም። እት ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ ስካን እዳራት ደዋዬሕ አውህነ 21 ኩንታል እክል ወ5,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋዬሕ ሰፊራ 11 ኩንታል እክል፣ እዳረት ደዋዬሕ ኢጊላ ህዬ 11 ኩንታል እክል ወ12,360 ናቅፋ ትበርዐው። ዲብ ስዑድያ ለነብር አሰይድ መሐመድ እድሪስ ዐብደላ እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ኢጊላ ለሀላ አብያቱ እግለ ህለው ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዮም። ምዴርየት ድባርዋ እዳራት ደዋዬሕ ዐዲ ገዴ፣ ዐዲ ክበላ፣ ዐዲ በዛሕነስ፣ እልባ፣ ሸክቲ፣ ተረ እምኒ፣ መረብ፣ ገዛ ለምዛ ወምስላም ለአትፋገረው ሰላዴ እብ ሕድ ለሸብህ ገበይ ልትካፈል ዲ ሀላ። ስካን መዲነት ድባርዋ አሰይድ አስመላሽ በርሄ ህዬ እግል 11 ዓይላት ግድዓት ናይ ሰላዲ ሰዳይት ወደ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ኖርዌይ ለትነብር አሰይደ ቅድስቲ ዘርአይ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ኮሮና ቫይረስ ምን ዐደ አስክ ሰርት፣ እት ብሪጣንያ ለትነብር አሰይደ ጽጌ አፍወርቂ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ካናዳ ለትነብር አሰይደ ጸጋ ክፍሌ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስካን ገዛ ላምዛ አሰይድ ስብሃቱ ገብረመድህን እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ 4 ወሬሕ፣ ዲብ አስመራ ለነብር አሰይድ ግርማይ ብኩራጽዮን እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ 3 ወሬሕ፣ ዲብ ጀርመን ለነብር ገብሬ ታቴዎስ ዮሐንስ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ሄዋን ዐንደሚካኤል እግል ኦሮት በዓል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ምን ስካን ዐዲ ብዘሐንስ አሰይድ ከሰተ ዑቅባጽዮን እግል ኦሮት በዓል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ጀርመን ለነብር አሰይድ አለም ተክሌ እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ብሪጣንያ ለትነብር አሰይደ ገነት ስዩም እግል ኦሮት በዓል እጃር፣ ናይ አሰይድ ቴድሮስ ይግዛው እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ዐንደብርሃን ተወልደ ህዬ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ ድፍዕየት ክራይ መሐከዎም። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና ለእግሉ ትታብዖ ዐልኩም አክባር ዐድቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ መታብዐትክም እንሴ። እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ምነ አትደመዐ ድወል ዐለም ሐቲ ላተ እስፓንያ ዲብ ከርስ 24 ሰዓት ለሰጀለ ቅያስ ሞት ሐቆ ሐድ ክልኤ ወሬሕ ዲብ መታሕት ምን ምእት ክምሰል ትከራ ተአመረ። ዲብ ሐልፋይ 24 ሰዓት እብ ሕማም 87 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ዲብ ለሐብሮ፣ ለዕልብ ዲብ ወሬሕ ማርስ ምን አሰጀለ ወሐር ለትደሀረ ክምሰልቱ ለአፍህሞ። እት ዐድ እብ ሕማም እብ ዓመት ሐድ 280,000 ለሐሙ ዲብ ህለው ዝያድ 27,600 ሞተው። ልክእ እድንቱ ክል አምዕል ሐድ 10,000 ነፈር ዲብ ለልትጸበጦ ዲበ ህለው ሩስያ ቅያስ ለሐመው ዲብ ዝያድ 281,000 ዜዳ። እት ዐድ ቅያስ ሞት ልሻባህ ምንመ ሀላ ምስለ ልትሰጀል ሀለ ብዝሔ ሐማይም እበ ጽሑፋት እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለሐብሮ። እምበል እብ ቅያስ ሞት ወሕማም ዲብ አውላይት ደረጀት ለህሌት አሜሪካ ብዝሔ ለሞተው ዝያድ 90,000 ብዝሔ ለሐመው ህዬ ዝያድ ሚልዮን ወአሰር ክምሰል በጽሐ ተአመረ። በአሳስ ተቃሪር መነዘመት ዓፍየት እዲነ እብ ደረጀት ዐለም እብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዝያድ 4.7 ሚልዮን ዲብ ልትጸበጦ ዝያድ 314,000 ሞተው። ርኢስ አፍጋኒስታን አሽረፍ ጋኒ ወአግደ መትቃውማይ ዐብደላ ዐብደላ እት መቃርሖ ሰልጠት ለተቀድር እትፋቅየት ፈረመው። በአሳስ እሊ ማሌ 17 ማይ ለትፈረመት እትፋቅየት፣ ዐብደላ ዐብደላ መፈወድየት ዕሪት አፍጋኒስታን እንዴ አሰሳ ምስል ሐሽም ጣልባን ህድግ ዲብሎማሲ እግል ሊዴ ክምሰልቱ ተአመረ። እብለ ብጽሕት ለህሌት እትፋቅየት እት መቃርሖ ሰልጠት ዲብ በዐድ ክሉ ለጸንሐ መሻክል ስያሰት እግል ለአትሀዱ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ለሐብሮ። ዲብ ወሬሕ ሰብተምበር ሰነት 2019 ዲብ በጋይ ሕርያን ረአሰት ክምሰል ተዐወተ እብ ልጅነት ሕርያን ለሸርሐ ርኢስ አሽረፍ ጋኒ፣ ዲብ ሐልፈ ወሬሕ ማርስ ቀሰም ክምሰል ከረ ልትዘከር። ዲብ ሕርያን ክምሰል ተዐወተ ለሸርሕ ዐብደላ ዐብደላ እብ ጀህቱ ዲብ አምዕል ለሀ ቀሰም ክምሰል ከራመ ልትአመር። እብሊ ህዬ ፍንጌ ክልኦት ለተዐወትነ ለልብሎ ሜርሐት እበ ትከለቀት ኢመፋህመት ለዐድ ዲብ ረብሸት ኣትየት ክምሰል ጸንሐት ምን ቅሩብ ለደሉ መስተቅብለት ለሐብሮ። እለ ብጽሕት ለህሌት እትፋቅየት ምስል ሐሽም ጣልባን ለገብእ ህድግ ዱቅሪ እግል ተአሻፍግ ክምሰል ቀድር ሓለት አፍጋኒስታን ለደሉ መሐልሊን ለአክዶ። እት ደንጎባ ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ፍብራይር ምስል አሜሪካ እትፋቅየት ሰላም ለፈረመው ጣልባን ምስል ሕኩመት አፍጋኒስታን አስክ እለ ህድግ ክምሰል ይአንበተው ልትአመር። ዴሽ ዕራቅ ዐዱ ወሶርያ ዲበ ለተሐድድ ድዋራት ድድ ሐሽም ዳዕሽ ለአመመ ዐመልያት ዐስከሪ ክምሰል አንበተ አትአመረ። በዐመልየት ለአጀሬት ከሳር እንሳንየት ለትከስስ ሐብሬ ምንመ አለቡ፣ ዴሽ ዕራቅ ሐሽም ዳዕሽ ከሳር ክምሰል አጅረ እቱ ለሐብር ህለ። ለዐመልየት ዳዕሽ ምነ ባካት አስክ ፈግር እግል ተአተላሌ ክምሰልተ ቅያደት ዴሽ ዕራቅ ሸርሖ ዐለው። ሕኩመት ዕራቅ እግል ዳዕሽ ዲብ ሰነት 2017 ምነ ዐድ ክምሰል አፍገረቱ ረስሚ ምንመ ሸርሐት፣ ለሐሽም እበ ወድዮ ለሀለ ህጁማት ዲብ አምን ወአዳም ከሳር ለአጀረው ክምሰል ሀለው ወክምሰል ጸንሐው ልትአመር። ልክእ እድንቱ ለዐመልየት ዐስከሪ ሐዳስ አምን ዕራቅ ወሶርየ እቱ እዴ እግል ቲዴ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ወግሞም ለህይብ ሀለው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምን ጋጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብለ ተማም ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት እተምኔ እግልኩም።